अब शायरी की तरफ आते हैं। माटी जद इतफाक करै तो ईंट बणै। ये आखिर में जो भाई बैठे हैं, सारे तवज्जो के साथ, क्योंकि ये एक मैसेज है पूरी कौम को कि माटी जद इतफाक करै तो ईंट बणै, अर ईंट जद इतफाक करै तो भीत बणै। माटी जद इतफाक करै तो ईंट बणै, अर ईंट जद इतफाक करै तो भीत बणै, अर भीत की नीम में हाड भर के, मांस का गारा त्यार करके, भीत की नीम में हाड भर के, गात का मांस का गारा त्यार करके, पुरखां नै म्हारे त्यार करया था यो मकान, फेर भी हमनै लोग कहवैं सैं थारा कोनी, म्हारा सै यो पाकिस्तान। ईंट जद इतफाक करै तो भीत बणै। ईंट से शुरू कर ले, एक छोड़ दिया ना। ईंट जद इतफाक करै तो भीत बणै, अर भीत की नीम में हाड भर के, मांस का गारा त्यार करके, अपणे लहू से होके लथपथ, लाए लाकी पा के छत, पुरखां नै म्हारा त्यार करया था यो मकान। फेर भी हमनै लोग कहवैं सैं थारा कोनी, म्हारा सै यो पाकिस्तान। अर गौर करूं तो ठीक कहवैं सैं, गौर करूं तो ठीक कहवैं सैं, ना कोई म्हारा टीवी चैनल, ना कोई म्हारा फनकार, ना कोई म्हारा जी, वो मकाम नहीं है ना, वो उर्दू का एक्टर है, हरियाणवी का नहीं। ना कोई म्हारा टीवी चैनल और ना कोई म्हारा फनकार और ना कोई म्हारा राइटर आगे, ना कोई म्हारा पत्रकार, ना कोई म्हारा राइटर आगे, ना कोई म्हारा पत्रकार। अर मर्दमशुमारी आळा खाना लागै सै खा गी मर्दमशुमारी। म्हारी बोली आळा खाना, हरियाणवी बोली का खाना, म्हारी बोली आळा खाना लागै सै खा गी मर्दमशुमारी। और माजरत के साथ, या फिर म्हारे लीडर सो गए, या फिर लाग गी कोई बीमारी। وہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں ہوں ڈپٹی ڈائریکٹر اوورسیز پاکستانی۔ میں نے اپنی بولی کے لیے جمشید دستی سے بیان دلوانا پڑا، اور جب میں نے اس کو پھولوں کا گلدستہ پیش کیا، میری آنکھ سے آنسو آ رہے تھے۔ کاش اس بولی کا بولنے والا ہوتا تو مزہ آتا۔ یا پھر لاگ گی کوئی بیماری۔ म्हारी बोली आळा खाना लागै सै खा गी मर्दमशुमारी। म्हारी बोली आळा खाना लागै सै खा गी मर्दमशुमारी, या फिर म्हारे लीडर सो गए, या फिर लाग गी कोई बीमारी। और एक मिसरा और लो, आगे बढ़ण की सोच कोनी, आगे बढ़ण की सोच कोनी, या फिर म्हारा गोज कोनी। अरे, साथ में मैं तंजीम के मसाइल भी बयान करूं ना। आगे बढ़ण की सोच कोनी, या फिर म्हारे गोज कोनी। गोज तो उनकी भी कोनी थी जिन्नै आपणे मांस के गात से, एक भाईचारा के एहसास से, धी बेटी की लाश डुबा के अर मां भाणां की सिर पे ठा के जग से कर दिया था हैरान। फिर भी हमनै लोग कहवैं सैं थारा कोनी, म्हारा सै यो पाकिस्तान। फिर भी हमनै लोग कहवैं सैं थारा कोनी, म्हारा सै यो पाकिस्तान। और ये जो बैठे हैं ना दो चार बुजुर्ग और ये हमारे मेहमान, खसूसी मेहमान, इन्हें पता है कि राह में अपणे बीर सुवा के, राह में अपणे बीर सुवा के और मंजिल पे बेटे अपड़ा के, राह में अपणे बीर सुवा के, मंजिल पे बेटे अपड़ा के, कुछ तो चैन से सो ना पाए अर खोए होयां नै टोह ना पाए। कुछ तो चैन से सो ना पाए अर खोए होयां नै टोह ना पाए। याद में उनकी रो ना पाए, याद जमा के बर्फ की ढाळ, अर लाग गए आपणे बाळक पाळ। बाळकां की जद देखी भूख, भूल गए सारे हक हकूक। बाळकां की जद देखी भूख, भूल गए अपणे हक हकूक। अर गौर करियो जरा, बाळकां की जद देखी भूख, भूल गए अपणे हक हकूक। अरे मण मण दाणे बांटण आळे तरस गए आज एक एक टूक। कुछ तो चैन से सो ना पाए, अर खोए होयां नै टोह ना पाए। याद में उनकी रो ना पाए, याद जमा के बर्फ की ढाळ, खा के तन पे ताजा घाल, लाग गए अपणे बाळक पाळ। बाळकां की जद देखी भूख, भूल गए आपणे हक हकूक। अरे मण मण दाणे बांटण आळे तरस गए आज एक एक टूक। भूल जा रकबे मान अर आदर, भूल जा सारे नौकर चाकर, भूल जा रकबे मान अर आदर, भूल जा सारे नौकर चाकर। रोक दे अपणी कलम नै ठाकर, सच करण यो लागी बयान, फेर भी हमनै लोग कहवैं सैं थारा कोनी, म्हारा सै यो पाकिस्तान।